के दादा, इस संसार में भांति भांति के लोग, सबसे हिलमिल चालिए नदी नाव संजोग। यह पुरानी कहावत है, पर सबसे हिली मिली न चला कसे? सबसे पहला तो तमाम दर्शक मित्र ना के इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। ने ताजी घटना इनी बोनी में जो हमारा गांव में घटी, वा तमारे बतई दूं। अभी पानी पड़्यो थोड़ोक, एक सेरो पड़्यो, न तो खेत का बाहरे रियो, न खेत का भीतरे रियो, न तो कम पड़्यो, न ज्यादा पड़्यो, पर समझदार आदमी ना बोवे नी, इतरो पड़्यो। मतलब कुल मिलन बोनी लायक पानी पड़्यो नी। तो नरा ऊंचा देखे कि बोवां कि नी बोवां, जरा नीचा देखे नरा कि बोवां कि नी बोवां। सब असी असमंजस की स्थिति थी। अन तमार मालूम, हमारा गांव का सबसे चतुर आदमी का यहाँ सोयाबीन धरी, कम से कम 100-150 कुंटल ग्रेडिंग करीन बीज की बेचने का लिए उन्ने सोयाबीन धरी। अब सोयाबीन धरीन, सोयाबीन 10-12 कुंटल ही ली गया लोग हुण। सबने अपनी अपनी व्यवस्था ना पहला से करीन राखी। और वो सामने वालो यूं सोचे कि म्हारी सोयाबीन बिकनी चाहिए बीज की, 6,500 रुपये कुंटल को भाव खोलियो उन्ने, और सोयाबीन बिकी नी। दोई बाप बेटो ट्रैक्टर पर बैठा बैठा विचार करे कि यार कई करां रे, अपनी सोयाबीन बिकी नी, लोग हुण बोनी भी नी करता, अन जो सही साट पानी पड़ी गयो न बोनी करेगा तो फिर अपनी सोयाबीन नी बिकेगी यार। अन ट्रैक्टर एक का भी नी चलता बोनी सरू। तो उन्ने कियो, अरे छोरा ने कियो कि यार पापा नी बिकी री तो मंडी बेची दांगा, थोड़ी बहुत कम ज्यादा पर बोनी अच्छी हुई जानी चाहिए यार, सब किसान ना कहाँ से लाए पैसा। तो अरे नी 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 यार गेले, अपन ने 6 महीना साल भर सोयाबीन संभालीन धरीन, सोयाबीन बीज का भाव में ज बेचनी अपने, रुक म्हारे कई तरकीब लगान दे। अब तमारे तो मालूम है, हूँ भले नाम नी बताऊँ तो भी तम समझी होगा हम कीकी बात करी रहे हो। हाँ, तो उन्ने कियो, "काम कर।" तो के, "कई?" तो के, "ला सीड ड्रिल फांद अपना ट्रैक्टर में, अन बिजारनो भर दो तीन थैली।" तो उन्ने कियो कि, "पापा, पानी इतरो पड़्यो नी है कि अपन बोनी कर दां।" अरे, के थारे की रह्यो हूँ, इतो कर। तो उन्ने कियो, "हाओ।" अब यार भैया, अभी ताजो फादर्स डे, पापा की बात नी माने आदमी, असो भी नी होए। तो लायो ट्रैक्टर ने सीड ड्रिल फांद ली, अन उकमें दो तीन थैली बिजारनो सोयाबीन की कुड़ ली, दो तीन थैली ना उका ऊपर जमई ली, अन वहाँ बाहरे दूसरा का अड़ोसी पड़ोसी के सुनी जाए, असो इन चिल्लाणो, "ए अंजू, हूँ यो बिजारनो लीन खेते चली रियो है, हूँ वो खेत बोवां न, वो खेत बोवां न, वो सोंजड़ आलो खेत बोवां, और वो पड़ेलो बोवां, जब तक तू ट्राली लीन न रोटी लीन आई जाजे रे। बोनी करनी है, बहुत अच्छी बोनी है। इका बाद में फिर पानी पड़ी जाएगो बहुत जोर को, तो 8-10 दिन तक नी चलेगी रे।" एकला ने ज की लियो। अन उस अंजू सुनने वालो ज है नी घर में, अड़ोसी पड़ोसी ना ने सुन लियो। अने स्टार्ट करियो ट्रैक्टर, भर्र भर्र। सब देखा अड़ोसी पड़ोसी के, "यार, यो तो बोनो चल दियो यार, इका कन तो जमीन भी ज्यादा, अन यो तो अपना से होशियार भी ज्यादा है, न यो तो बोनो चल दियो, अपन कई करां?" ट्रैक्टर आगे पाछे करे, सीडल ऊपर नीचे करे, रोड पर लाइन। किराना की दुकान पे गयो हमारा पापा की, माँ की जगह ट्रैक्टर रोक्यो। "अरे बाप, 50," जोर जोर से बोले, "अरे बाप, 50 रुपया की सेव परमल दे दो, आज तो बोनी करांगा, आज खाएंगा, दिन भर को कार्यक्रम है, एक नंबर हुई है बोनी।" ते म्हा पापा ने की के, "पानी इतरो कहाँ पड़्यो दादा कि यार तम बोनी करने चल दिया?" "अरे एक नंबर है, एक नंबर, बहुत पानी पड़्यो, उग्यावा की सोयाबीन, तम तो सेव परमल दो।" सेव परमल ले ली, फिर आगे गया, वहाँ हवा भरने की दुकान पर ब्रुम ब्रुम, चार छह आदमी ना माँ से माँ तक 50 लोग ना ने देख्या, उनके चार पांच ने पूछी लियो, "कई बोनी?" "हाँ, बोनी करांगा, हाँ, बोनी करांगा।" हवा हवा भरीन भैया ट्रैक्टर गाम में से सगली गली ना में से होता हाथा निकसे, जबरन पिराणु मांगे कोई से, "था पिराणु दा यार, तू तो नी करी रियो नी बोनी।" दूसरा दान्यो ना इसनु दान्य की, "यार भैया, हम भी, तम करोगा तो हम भी करांगा यार।" अरे चलो, वा असा करता करता आखा गाम में उना सीडल को जुलूस निकाली न खेते। अब भैया वी तो म्याड़ी चली गया, अने आयाड़ी जद तक मोहल्ला में कोहराम हुई गयो। हो, हमारी मम्मी ने देखी लिया, "अरे फलाणू दा तो बोण गयो न तम औलाद ना न्याज पड़ी, तम को क्यों पानी नी पड़्यो, कदे गया था खेते तम, कई याद तमारा, वो फलाणू दा तो बोण चली गयो, चलो उठो अपन भी बोवा।" यार, काल तक तो प्लान नी थो बोने को, वा गई नी जद तक पिताश्री गया। अरे, कद तक पड़्या रोगा, लोग ना खेत बोई नी जाएगा, लोग काटने जाएगा, न तम बोने जाओगा कई। ए घरे घर यार रामायण चालू हुई गई न, जद तक तो दूसरा को ट्रैक्टर भी भ्रुंग भ्रुंग करेंगे। तो इन्हें क्यों कई, अपनी तो सांझे बात हुई थी यार कि अपन नी बोवांगा अबे। अरे, वो फलाणो दा बोना गयो तो बोनो पड़ोगो म्हारे भी। ने एक चालू हुयो न, दूसरो चालू हुयो न, तीसरो चालू हुयो न, उना छोरा ने को फोन लगायो कि पापा तीन चार ट्रैक्टर सोंडी गया है। तो कहे, "या ज तो चाल है म्हारी।" हैं, ये सब बोयाएगा ने, आधा की उगेगी न, आधा की नी उगेगी न, फिर अपन अपने बीज की सोयाबीन बेचांगा। तो कीका मन में कई है न, देखा देखी मत करो, अपना हिसाब से जो अपनी बुद्धि काम दे कि बोनी करनी है तो करो, न नी करनी है तो मत करो। दूसरा का देखा देख मत भड़कई जाओ जो। हाँ, मान लो कोई 100 की स्पीड पे गाड़ी भगावे तो भैया उके तो बीमो फुल होगो, नी तो उका घराला से उके मोहब्बत नी होगी। हैं? आपने तो अपने मजे में 40 की स्पीड पर चलो। हाँ, देर आए दुरुस्त आए, वा बात पे याद रखो जो, कोई का भड़कावा में इन बोनी मत करो जो। और इना वीडियो का माध्यम से जो हमारा सब नौजवान ने बुजुर्ग साथी सबसे एक आड़ी से निवेदन यो करनी चाहिए है कि अब बरसात को मौसम है गयो है न, इनमें पानी पड़न, ये खाल नाल ना जब पूर रहे, खाल नदी नाला ना पूर रहे कि नी, तो वहाँ सब जगह लिख्यो भी रहे सो, सरकार ने नाला पे लिखी न धर दो कि इन्हें लाइन से ऊपर पानी रे तो मत निकल जो दादा ना। पर हमारे माँ जैसा नरा होशियार चन्ना माने नी, हूँ तो निकाल लीजो मैं मोटरसाइकिल ने, म्हाकन तो टेम नी है इतनी देर रुकवा को न, हूँ तो यो चलियो न, वो जसन तसन निकाल ले न, उके देखिन दूसरा भी निकालने जाए न, नरा मोटरसाइकिल सहित ही, हाँ, नरा चली गया है। अन नरा के तो बारे किनारे भी मदद करीन, दौड़ीन, पकड़ा पकड़ो करीन लाए है। तो दुर्घटना से देर भली, अन थोड़ी देर रुके जाओ। अपन सबके कोई का मिल नी चले न, जिका मिल चले, वहाँ की जगह उका भी, सबके शांति, सबका मन में रहनी चाहिए। तो कोई भी दुर्घटनाग्रस्त नी हो, या ज निवेदन है। आप सबके इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम, नमस्कार, जय श्री राम।